تکنوازان، برنامه شماره 553. در این برنامه هنرمندان پرویز یاحقی، فرهنگ شریف و جهانگیر ملک قطعاتی را در مایه افشاری می‌نوازند. پایان برنامه شماره 553.